हेलो भाई लोग, तो नया वीडियो में देख सकते हैं एक आदिवासी समाज के रीति रिवाज के किस तरह दिन टिप रखा जाता है, उसका वीडियो बनाया गया है। तो भाई लोग, अच्छा लगे तो लाइक, कॉमेंट, शेयर कर देना अपने दोस्तों के पास में। वीडियो में बने रहिए, किस तरह का वीडियो, तो वीडियो में बने रहिए। अक्कु नीम मेना बाबा। मयन मेना, कुके मेना इधर। मया ही सोमवार उल्ला। सोमवार और बिफे। नम्है उल्ला बेंजा मा मन्ना चाहिए। दुगो दिन। आदिवासी कुँड़ुख़ समाज नू कुक्कोर और कुक्केर ही जनम उल्ला बेंजा मा मनी, अदी गे, अदी ही पाती नू एर नखरअनर। एका उल्ला दिन टिप मनो अदी मार्च नू एरा। दियो तरली मिलाबआ की कैलेंडर एरा की एरनर। और ई लेखे तीखिल रंगरना ती पहले एरनर। तो एका बेसे तीखिल रंगरना ती पहले दिन टिप एरनर, अदी ही बाद नू दिन जाही, दिन टिप उइनर। तो ई लेखे बिद्दनर। एरा, अगर एंग्है चैनल अन सब्सक्राइब मल नंजकादर तो सब्सक्राइब ननके चिके और बेल आइकन दबाबआ के चिके, ताकि एकाम वीडियो अपलोड ननोन अदन जल्दी ना निम्है दे अड़सांगो। एका उल्ला मड़वा? इसन। शुक्रवार उल्ला मड़वा? उल्ला शनिवार। यही। और 17 दिन उल्ला एतवार, बरखा ही बरात बरो, सरात बरो। और इसन तीखिल रंगरना स्टार्ट मंजा केरा। तो एरादर होते तीखिल रंगरना स्टार्ट मंजा केरा। उषा आयो ही और प्रफुल्ल बाबूस ही इन्ना एदे तीखिल रंगरना, बेंजा ही तीखिल रंगरना ही ओरे मंजा। अदी ही उल्ला कमचकर ई मार्च नू और 15 तारीख उल्ला मड़वा और बरात, 16 तारीख शुक्रवार पड़ारो मड़वा और शनिचर बरात और बेंजा उल्ला मनो शनिचर उल्ला। तो इतनम तेंगा के होरमारिन एंग्है तरती जय धर्मे नना चाहदन। जय धर्मे। तो अक्कुन तीखिल अदला बदली कुक्के तरली कुक्को तरा ननदस अरा कुक्कोस तरता कुक्के तरा ननादस। तो एरा अंगदर कुक्कोस तरता पाँच पस्ती चिआदस, कुक्के तरता तीन पस्ती चिचकर रहचस। और ई लेखे अदला बदली मंजा केरा। और काम दुबला घंटेन होसआर की जय धर्मे। दियो झन मिल रहा। और बम्बे लग्गा। दियो झन मिल रहा आरना। तो ई लेखे दियो समधी मिल नखरअर, अदी ही बाद नू और जय धर्मे ननर की होरमर गे तीखिल नेवता खट्टानर। तो ई लेखे इन्ना ही वीडियो इसन दिम मुंजरा आली।